Huzuror waz fúinno né? Fúinno né? Clear óiyo né? Ze? Huzure tokuwa hoiyé, hoiyé de fúinno né? Tokuwa hoiyé, tokuwar mani ki? Há? Allar dor. Allah hoiyé de yián gorón, Allah no hoiyé de yián no gorón. Óne? Ei zaron naki huzur hoiyé de fúinno amol goijjó né? Naki hali hali na fún hári loiba? Naki hali hali na fún hári loiba? Bisar honó fúniyum né? Rohingya tu bisar honó fúniyum né añára? Alhamdulillah. Honó bái ainde fún hári loi honó bisar aibo né? Há? Añárar ma bóin ainde to ulle je 2 mas bade sáre diye honó bisar aibo né? Há? Naki ki goriba de? Huzure ki hoiyé? Huzure ki hoiyé? Musolmanor ham ki hoiyé? Ratiya ki gorón? Ratiya ki gorón? Ebadot gorón. Dinot ki gorón? Há? Nizor dec hoçé? Nizor watan hoçé? Nizor asól dec hoçé? Asól dec hoçé? E decór gerami asé de, e de gerami bái, e decór dec nái, há? Há? Ói hoda. Ói hoda, ói hoda. Ende lagó, ítara yari. Ítara zan yari. Añárar Arkan, añárar dec. Duniyar dec, naki no? Asól dec hoçé? Asól dec hoçé? Asól dec hoitó gele dutu laga foribo né? No zai honó ki fariba né? Fariba de bái asól dec sai. No zai fariba de asól dec. Asól dec no zai fariba de bái honó ki asól dec sai. Duniyai kelo na. Asól dec, asól maze, asól dec kuci hañsi gori fariba. Bagan duniyar uttú gori gori asól decót asól mak faibolla. Hoito bái, ende huzure hoiyé de bála gori amol goriba. Acá gori inshaAllah amol goriba buli. Insha dine duniyai añárar watan hoçé? Añárar watan hoçé? Arkanot gele moriba. Uçá gile no moriba, en hotá asé né? Naki asé? Arkanot zaiyum hoótte onorar dilor bútottu hoón né? Hoón né, kena buli are? Onora Arkanot zaibolla dilor bútottu hoón né? Oi ore, leis loite zaga ekkán asé de, yián bukalla bekkún zaiten diyo. Leis loite zaga ekkán asé de, gella beinna botorot leis loite hoile, hoito bái, ende bekkúne ten di gella hoó. Arkanot zaibolla ten di hoótte né? Ze? Hoó na. Arkanot zaibolla ten di hoótte né? Ere zaibolla ten di hoótte, ere miriba no moriba? No moriba? Ki hoótte? Ere ki zaga ekkán kini fariba? Gór ekkán ki miriba? Fariba né? Ótoi hanor gurar maze azan dite nomaz foríbolla, aiyó, Allah dor, Allah dor, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah bekkúnore dor, aiyó, aiyó. Hanor bútore azan gorá de, Allah dor ói. Tobore tui nomaz foitto no dor. Zuban dá gari gulai, zaiyóre juma gulai uçé lagai aro. Onora juma foitto dibá? Zaiba? Naki zaiba? Zuwab diya no, mosjid asé na? Mosjid asé na? Hobor no lage mosjid asé bóle. Hanor gura talan to diyan no baje, mosjid no bóle. To din, din, añára din diyan asé. Udure oi rohan. Añára asol din. Añára asol diyan no lage. Añára to asol diyan lage. Yián añára dóri no fari. Añára ten ziyó de yián, yián añárar iman asé de yián óre, añára mojbut goríbolla gorí de naki asé de yián óre, nauzubillah, bari goríbolla gorí de. Hé? Ere gile no mori táibo de onekka asé na? Onekka no mori de. Ze din kuwalot zar hoiyar zetodin asé, etodinor maze hámaká duniyai tuta goríbo. No hoiló, etolla Arkanot giliyó de bagói, ere giliyó de bagói, ere taliyó de bagói, nizor watan, nizor sóiyi gat, nizor hók ham loi, bekkúne Arkanot nizor maa babar kobor óre, nize foijjílam de iskul óre, modorasar, ar modorasar, modorasare, bekkúnottú ten no furaiye naki? Maa baba dada dadar kobor olla, ziyarot goráibolla ten no fure? Eé? Añára ekká goríbolla kiyólla ten diyó de? Fet furaitte ten diyó de na? Ze? Mató na. Fet furaitte ten diyó de na? Maicó na, maicó na. အချိန်ကုန်သွားပြီ၊ နေဝင်သွားပြီ၊ အချိန်မရှိဘူး။ Hare dóre, banai dóre, duniyat hare dóre. Nizor otorof dóre, dóre kune. Incállah, sóhi dil dóre, dilor bútore hoda gorí, hoda gorí acá gorí. Hono bái bekkún gom tákiba, hoijja, bozda, zamela, bilkúl no goríba, nai goríba. Ehón goríba. Hailla binda zaliya mota, fólna to mobail loi félaiye, eén loi félaiye, oón loi félaiye, musolmanor ham no. Udure ki hoibe kunu muni to? Naki aijja waz húni, hailla binda nas gan dul bazana maik doc kuri ahi, ekku hoibe kunu muni loi ba, aijja waz húni ar naki ekku hoibe nibai félaiba. Naki ar goríba? Nas gan dul bazana goríba né? Goríba né? Ebbe ebbe goríba né? Tiañ guna goríba né? Há? Tiañ guna goríba né? Tiañ guna goríba né? Allahr waste no goríba. Bekkúne bála tákiba, bekkúne bála tákiba, honikka hoijja no goríba, bekkúne ekore bála tákiba. One voice hoi, zetodin añára one voice hoi no fari, etodin añára target ot foóñsi no fari. Añára bekkún musolman, añárar bútore kolima asé, one voice añára óibar dorkar, añára bekkún din sóri, añára bekkún zulum ai, bekkún bái bái. Añára to bekkún asé na? Bekkún bái bái, bái bái, bekkún sóri bái na? E decót kanun asé, kanunor bútore bekkún tákiyum, táki na? E decót hókumotor bútore tákiyum, bekkún bái bái tákiyum, hoijja hoijja no goríyum. Incállah, bekkúne buzí faibo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ekta dua gorí do.